Namo Tirotnaya. Ecche Bajasora Anando Buddho Viharor 15tomo dan uttom dan, kothin sibor dan ayojon gocche. Punyo pholobot sroddheyo pujoniyo bhikkhu songho, tara more hana dan dibette pujoni gocchon. Te ei punyo pholobot hissu hoda hobar agedi, sei Mahakaronik Tothagoto Samyak Sambuddhor uddecche bondona janei, agoto, onagoto, aro bortoman onuttor punyor jumi, sei srestho punyo bhumir pujoniyo bhikkhu songhore uddecche mui bondona janang. Iyot amar dangor bhante, Mizoram Bhikkhu Songhor President, tar uddeccheyo bondona. Treasurer Anando Buddho Viharor dol habideng Bihar Odhyokkho Bhante, Srimad Anurag Mahathero Bhante, tar uddeccheyo bondona. Aro iyot sosa hocche Mahathero, Thero Bhante ecchon, sei Bhantegunor uddeccheyo bondona guri. Ecche Anando Buddho Viharot tubeyegi miloni pholobot sroddhaban, sroddhaboti, bap-bei, ma-bon, dayok, dayika, jara jara punyo haibate eccho, tomar uddeccheyo moitri purno ashirbad dinei di. Tomar begor suk ok, santi ok, ei kamona gurinei mui di ekkan dhormo hoda hobade arombo gorongor. Maje belle di borok gora obo, te bini madan Buddho pujo, agarbatti, belun, dhormo daniyo jani dinei di. Mahakaronik Tothagoto Buddhor uddecche pujo gora oye. Onuttor punyo khetro bhikkhu songhore pujo gora oye. Te mui bishesh guri hobatte jemei olode Mongol Sutrobottun. Tothagoto Samyak Sambuddho Mongol Sutrobot te desona gojjede. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Te ami Buddhist, Tothagoto Samyak Sambuddhor onusari, te amar Buddhist culture, Buddho onusare gori tulona bekkunottun olode dorkar age. Te senotte Tothagoto Buddho je hodagani hoye, te sini olode bekkani guruttopurno, tar hodagani ekkano badde badde nei. Te ajkal dinot olode manuje mone goron dhormo alada, somaj alada. Te asole dhormo hudu dhoron gore? Dhormo dhoron gore nijor monor chittot, nijor monot udoy oi. Te mongol haje ami bekkune se yodune omongol no sei. Begottun goman lage, bekkune goman sei, bekkune upokar sei. Te sotti bere upokar sokkene oi, je manuchun sotti bere dhormoban palon guriba, sodhormoban palon guriba, se manuchunor sokke mongol oi, upokar oi. Te Buddho ei gathago moddhe te je desona gojje, somaj unnotite, somaj kolyanotte te Buddho desona gojje, Bahu Saccanca. Bahu Saccanca mane onek sotto bisoy sigena. Te sotto, onek dhoronor sotto age jogodor moddhe. Te Mahakaroni Tothagoto Samma Sambuddhor desona onusare sotto diba hoitte, ek olode sammodi sotto, dui olode paramatto sotto, conventional truth and ultimate truth. Te conventional truth aro ultimate truth, ultimate truth noi olotte se sottoan ami upolobdhi guribatte, janibatte amattun aro conventional truth-an, sammodi sotto anake follow gora pore. Te hedekke bele sammodi sotto. Te jemon dhorcho, mui bele tui, tui pholona dobana, obok somok, pholona pholoni, iyan to jaga, iyan mo jaga, iyan mor dhon, iyan tor dhon, iyan to ghor, iyan to gari. Te ei dhoronor iyani jini use oi, jini generally bebohar gora oi hodar maddhome, te siyan olode sammodi sotto. Te paramatto sotto jodi tui towacche oi, paramatto sotto tui hissu pede noi. Sot matro pebede nam aro rup, nam rup. Nam olode vedana, songya, sanskar aro bigyan. Te rup olode heye. Te paramatto sottor moddhe jemon aro udahoron, bujibatte udahoron dongotte, jemon heyegan. Te tui jodi to heyeganot tore tui towacche oi, tui suot no pebe, tore tui suot no pebe suot. Te suot matro pebede bana seran jinis. Prithibi dhatu, vayu dhatu, jol dhatu, agni dhatu. Prithibi mane madi. Te ek hodai Changma hodai hodo gele agun, pani, madi, boyer. Agun olode goroman, te boyer ortho do ami bekkune buji, hobor pei. Te pani eno ami bekkune sini. Te ei seran jinis olode, seran dhatu olode heyeganot pa jai. Te se moddedi sot bhag oye. Te body-ore, heyeganore tui pot pot guri bhag guri sa. Te jemon samara, era, rok, ar ecche sok, ecche nak, han, jil, tar poredi ei je amar heye dage, nok, je daat agon, tar poredi bidire jinis agede, ecche ojobon, ecche tul, pok, ulo, te pet age, aduri age, te gomut, mal age, sigon dora. Te ei somosto jinis sini loi amar heyegan toyar oye, bana oye, bana jeye, te siyen thom oye. Te ei rup pano dara ode seran jinis matro agun, pani, madi, boyer, te paramatto sotto dogode hissu nei. Te se paramatto sotto loi belotte jene je amar sammodi sotto anake towa poribo. Te se sammodi sotto Buddho hoide, Bahu Saccanca. Onek sotto bisoy tui jani di, onek boi potte. Jemon education line-ot ba education sector-ot tui jodi sacche oi, tui siyot mathematics pebe, science pebe, geography subject tui pebe goi. Te sini olode bekkani olode je sotto. Te se sotto bisoyotte sigena, janana, hobor pana, onek sotto bisoy jani. Ejje aro Buddho hoide, Sippanca. Bana sotto education line-ot thenei graduation complete guri lega pora sigi, tui ekko susikkito manuj oi no paror somajot. Te tottun hi lagibo aro? Tui onek sotto bisoy do poribeyo, onek tui bidya sigibe. Te sei somare aro iyotte technology, ado bidye, skillful in handcrafts, mane tui ado bidye diyo expert ode, purbo ode. Te ama somajot bises guri ami lega pora sigileyo bana sauri ajatte amattun aro onyo dhoronor ado bidye sigibar moto icche no jage ami, ba se sujokkani ami turiyo no loi. Te somaj unnotite tottun graduation ona ba educated onayo dorkar, lega pora sigena dorkar, se somare otte aro ado bidye di expert ona usit, ado bidye parana usit. Bahu sippanca, onek silpo bidye tui sigide, onek hola hora sigide, onek ado bidye tui patte. Te icche lega pora siginei tui jodi sauri no pai, sauri no pene tui ado bidye loiyo tor poranan baji paribi, tor poribar baji paribi, tor ma bap, bei bondhu, tor jor hudu more tui sahajjo sombol guri paribi. Te iyen jabotiyo somajor kolyanotte, somajor unnotite olode Buddho desona gocche. Te aro onek sotto bisoy siginei, onek ado bidye parinei sigineyo, sibeyo ekko susikkito no oye Buddho. Te Buddho hotte aro, "Vinayo ca susikkito." Tui dhormo binoye tui gom ekko sikkito ode, dol sikkito ode. Te binoy hi? Te binoy ortho niyom, niti, adorsho. Te binoy ortho discipline. Binoy ortho sil. Binoy ortho precept. Binoy ortho soritro. Binoy ortho character. Te tor jodi soritroan jodi bojong oi de oi, tahole tui jemba lega pora sikkita o na keno, tor jodi soritrohin oi, tahole tui ekko somajot tui gom manuj oi no paribi. Te senotte ekkan probad bakko atte, agede, "Money is lost, nothing is lost. What the character is lost, everything lost." Mane, tenga arana mane hissu arana noi, hintu tor soritroan jodi tui aracche oi, bodole no paracche oi, tui jodi bojong podedi solot, bojong ham gorot, as a high qualified o, tui jodi qualified oneyo, bojong hamani guri thacche oi. Somajot tore degodon, tui bojong goror, tui harap goror, tui boro jinis lub goror, tui porpali goror loi, tui bebisar goror, tui mattole jinis hor, prani hotta goror, tui manuj oi noi, hojje jogora maramari goror, hojje baje dor, te somajot hi noi, tui ekko birat jabolokke oi oi. Tar mane tui soritrohin, tor soritroan sot down oye. Te se soritroan jodi no thai, hotte tor ihokaleyo suk nei, te porokaleyo suk nei. Mane tor soritroan amar karone doi doi sob kichu di noi. Tor loss oi jeyegoi. Te tui ekko somajor gom manuj oi no paribi. Ebong iye bana ei jibon noi, life and after life, tor jibonan tui hi hoi, surokka no thebo, tui duk pebegoi. Te kayik, manosik, vasonik tiridare to jodi songjom no oi, to osongjomi manuj tarai noi, jonme jonmantore dukko lab goron. To senotte Buddho ei discipline-o bisoy hone oi, obatte jene hoide, ei je ekka agedi, ekkena agedi tumi je sroddheyo pandit agettun sil loyo. Te se silun olode ekkan jibonor olode giri, boundary senior. Te tui ekkan jodi het goror, te hettanot jodi gira no docche oi, sei hetor ura uri, bekkani sure sure sur guri dibakkoi, to tor guru sagole hei dibakkoi, te tui hei no hebe sini. Thik se dhoronor hettan tor olode surokka no debo. Te seno sanyen life-ot jodi tor soritro no thai, sil, morality, precept jodi no thai, discipline jodi no thai, tahole tor life-an o secure, mane secure noi, te safety noi, nirapotta noi. Te ei discipline-an Buddho generally di, mone no hoccho Tothagoto Sommok Sombuddho ei silun, je Panchashil sikka di, ei silun Mahakarunik Tothagoto Sommok Sombuddho bole enebatte tara desona no goron. Te tara odi Buddhogune hi desona gocchon, odi manob jatir sobbota hidikke elo, bobissote Buddhogune hi desona guriba, bobissotor manob jatir sobbota hidikke oi ba hidikke obo, te iyeni sene se tara bortoman poristhitit tara sodhormo bani bile goron, desona goron. Tumi jodi Tothagoto Buddhor jadok poro, sutro pidholor ecche Chakraborty Singhonath Sutro, Agganna Sutro, aro onek se dhoronor sutro agon, je manob jati sobbota hidikke elo, sokkene eto dol manob jati ela, Tarar ayu, borno, suk, bol, ei seran dhormo, dhormito, seran gune gunito oi tara jibon jabon gocchon. Porobottidi somoy bitte bitte hi oye, je manob jati somajottun olode se nitigun bhongo gocchon. Ekdagiye sur goillak, ekdagiye dakati goillak, ekdagiye bebisar goillak, ekdagiye mije hoda holak, ekdagiye horpaj hoda holak, ekdagiye bet hoda holak, ekdagiye prolap hoda holak, ekdagiye mattule jinis helak, te tarattun degi degi aro ekdagiye sini sigi jeyondoi. Te ekkan hoda agede, sune sune dhormo, dega degi kormo. Te manuj olode tara sobbota are pellonde olode hi karone? Dega degittun, sune sunettun. Te sunyon pholona edikke gocche, sunyon dobona edikke gocche. Sunyon pholona omuri anye gocche, dekkon pholona anye gorer, dekkon pholona bebisar gorer, dekkon pholona poro jinis su gorer, dekkon pholona porore hotta gorer. Ei ken kormoani degi degi olode sunonot hi oye? Seni songkha bani jeyegoi, aste aste, aste aste gurinei somajor sringkhola, bisringkhola oi jeyegoi, sringkholattun te tara hi oye, immoral practice, te sil asoron tara puri pellonnoi, tara dussil asoron gora dojjon. Te sei dos dhormo asromor phole tara hi oye, aste aste, aste aste gurinei generation to generation tara hi oye, ayu areyon, borno areyon, suk areyon, bol areyon, ayu. Ayugan olode bekkunor siyan dorkar. Ayu sara hono ekko sotto porambora te songsarot baji no parede. Te senotte ayugan important, ayugan guruttopurno. Ei je tumi baji ago, ami baji agi. Bekkune olode ayu darai baji agi. Te se sumare borno, borno mane ei sehera, ei sehera jodi no thai, manuj noi, besehera oi, birup oi, bichitro oi, te tare manye girina goron. Te senotte borno ano te important dorkar. Te suk, manobe suk ariyon, manosik suk ariyon, bodik suk siyano ariyon. Te tar porendi bol, manobe gom bola ariyon. Mane gom ham guribatte se sahosan ariyon. Bodom ham guribatte sahos bari jeyegoi. Te edikke gurinei ayu, borno, suk, bol, seran dhormo hani oye Buddho. Hi karone? Immoral practices karone iyan hani oi jai. Te moha karone ekko to Buddho hotte emon ek somoy ebo, sokkene generation to generation tara immoral practice gotte gotte emon ek somoy ebo, sokkene manobor aro bej noi, soritro hin obakkoi, manobor puro ayu obo matro 10 bojor. Te 10 bojor ayu ola manuj judi hi guriba, tara monot prosur lobh, prosur lobh, prosur dej, prosur moho, ei hajore hajor oni oi, lobh dej mohoi hajore hajor oni oi, tara jibon japon guriba. Sommot sokkene 10 bojoro bidire tara ghor songsar dhormo guri, nadin pudin deginei ghorot jeba. Te buro buri hoda sunyo obo. Ek somoy bile hi obo, puti ulo gajo sarbani bak hoile, purono ulo tun bomai bak, edokke guri hoile tun buro buri. Te siyen mui dole gurinei hoi di nw parongor monor moddhe. Edikke gurinei buro guriye tara dangor hoda hon. Te iyen se dhoronor hoda thik se buro guriye sotti age siyan tara Buddhor hodani monot tulon. Emon ek somoy ebo jogotanot, songsaranot manuj sokkene 10 bojor ayu bola obakkoi. Tara borno no thebo, suk no thebo, bol no thebo, tara hana haddo homi jebo goi. Emon haddo obo, sokkene olode ragi. Ragi sigun ekmatro South India-t pai, ekku bortomane-o pai. Sigon sigon, sigon sigon dana, sigon sor sor, idu no aro sigon dana gun. Te se ragigun eto swadishto, eto suor, eto vitamin, ejo bojuno vitamin. Te porobottidi kal poribortonor karone, manobor immoral practices karone hi obo goi, songsarottun hana haddo homi jebo, bostu Te ecche panir test-o homi jebo. Te emon somoy mane haddo obo je ekmatro ragi, se ragi-an nahi bajibo. Te bortoman jedokke gurinei manuje ghore ghore era mach noi, te jak jomok guri raninei, badok gurinei, jedokke gurinei hele mane sot lage, Te hi oi, thik se dhoronor sokkene amolot-o sigun, se ragigun nahi tara prodhan haddo obo. Bortomane jedokke era golle, era jor golle, ecche majo jor golle, bhat tara prodhan haddo manobor. Thik se dhoronor se amolot olode se ragigun tara prodhan haddo obo, ghore ghore sigun tara bani hebak, rani hebak. Haje sroddhaban, sroddhaboti, dayok dayika, ei je dussil asronor karone, manobor, hi hoi, soritro umo oi jai oi, down oi oi, te dussil bari jai, te sil asroni noi, no thai, te se karonottun olode, dhormoan, sotto dhormoan, homi jai oi, te down oi jai, te odhormo bare, te sittun olode hi oi, ayu home, borno home, suk home, bol home, bhog sompotti homi jai oi, no thai. Te senotte ei je Panchashilor first shilo Buddho dede, panatipata veramani. Veramani mane biroto ona ba tyag gorana ba no gorana. Te Buddho sikkegan olode moitri dhormo, biswa santi dhormo. Ami bege hobor pei, bege mui mui hobor ayo guri, Buddho dhormo biswa santi dhormo. Te Buddho dhormo jodi biswa santi dhormo ole, te tahole ami siyan accept guri agi, accept to gocche, tahole palon no guri hitte. Te palon golle to sotti gare noi, santi age so. Te je panatipata veramani, pana ortho pran, mane hono ekjonor pran olode bodibottun, heyanottun alada guri no dena, bhag guri no dena. Ar otoba hono ekko byakti noi, hono ekjonor pranta mari felei diye no pare, aro siyen ekkan jibon sokti. Iyan Buddho beboharik sobdo ijebe, sotto ijebe hoyede, pana atipada. Tui ekjonor poran hari no didi, hari no lode, separate no gotte, tar heyanottun, tar jibonot tui pakuri no didi. Te pana atipada. Veramani, sen biroto thede. Te bek poramporamuni moitri proyog gotte, moitri bebohar gotte, te koruna, doye meye ragede, doye meye bhab ragede, borore doye gotte, huti no gotte. Te hitte hoye Buddho iyan? Te tore tui nijere nije jot bhabi sa, sabbe tasanti dandassa, bek sotto gune murbo doran, miram doran, sabbe bhayanti maccuno, bek sotto gun, poramporamuni tara, mrittu doran, mononon doran, attanam upamam katva, tui nijere nije tulona gor. Tore jodi hiyo jone maregi, tore jodi hiyo jone maribatte eje, sokke tui dorai na no dorai, te tui hi baibe sokke ne? Tore jodi hiyo jone maribatte eje, attanam upamam katva, tui tore tui tulona gor. Otte tulona guri bhabi ne bhabi, otte hi na haneyya, na ghataye. Harore no marana, hutiyo no gorana, maribatte oi noi, engagement no gorana, ba se hamot jorito no ona, uchchoni no dena. Te Buddho sen hitte hoide, biswa santi te, te biswa santi dhormo, sotti gare Bhogoban Buddho sikke. Te adinnadana veramani, poro jinis sur no gorana, siyen ami sokka degong. A mane na, dinna, jiyan nijore diye no oi. Hiyo jone jaji no don, more jaji no don, tore jaji no don. Tui se jinissan jodi lojji oi, no jajje gurinei, ba tore henobar no gocche gurinei, ade ade goji nodi guriyo judi lojji oi, siyen duribode sur. Te se suran mote, golle mage hi oi? Te jonme jonmantore dukko oi. Prani hotta golle te jemon dukko pai oi. Ekko prani hotta golle mage te hajar jonmo porjonto owale moribo, osomoye moribo, ma pedot moribo, boda bidire moribo, ecche jonmo onei, hi hoi, sigon habode moribo, gaburo hale moribo, ada boyojot hi noi, nanan dhoronor accident obo, moribo. Te edikke gurinei okusol kormo phole, prani hottar phole, owale mrittu, Buddho hoye. Te emon somoy hi oi, hono accident-o jodi no more, hono karone-o jodi no more de oi, te nijore nije hotta oi jone hotta oi jatto. Te prani hottar phol siddhi oi, Arjo Sangye Margo nang ekko boi age, sot dole gurinei explain gocche, jibe link-e boibo, te tumi sei pariba. 1000 jonmo porjonto ba hajar jonmo porjonto te owale moribo hoye. Te thik se dhoronor ei je adinna dana, te sur no gorana hitte? Siyen oi dikke, tui nijere nije bhabi sa. Tottun jodi sompotti thai de oi, ba sompotti an jodi hiyo jone sur guri nejani, tui jaji nodi gurinei jodi hiyo jone nejani de oi, te tahole tor monot hidikke lagibo, tui hi paibi? Tui horodoi noi, sorgei noi, bojong babona jonmebo. Tui hobe de, "Horodare do mui jinissan boji no do, horodare jinissan mui jaji no do, tobuo de noi." Mo jinissan di robo. Tui ekkan bagan gocchoj, baganan guloguli gocchon. To guloguli gun jodi tui jaji nodi uri hiyo jone nejani, sokkene tor duk lagibo. Eje otte Buddho sur gurana gom noi. Te sur gurana gom noi je siyan bege hoba, begunottun jana age siyan. Begunottun gom no lage. Nijor sompotti an jodi keyo jone sur guri jande oi. Te gom noi hene te, siyen hotte Buddho no gorana gom, te somajotte mane hoila noi, no gorile mane begor mongol oi. Kame bebisar, kame bebisar mane jenere Buddho asamajik kormo hoda hoye. Te asamajik kormo, tui mile aro morot dijon, te tara judi somajer sikriti no di guri de, jedokkon porjonto judiyo ba tara young life oi di oi, te young life-ot te judi jorito thai de oi ba se kormo judi gore, siyen tar mile aro morodor, tar life-ot olode hoti age. Te sibe in future poribarot hinoi duri oyo, te siyen hotte habit an honodin pele no paribo de. Ei karonottun ajkal dino olpo boyede posara loriyon, pojiye loriyon. Te social media-t dega jai, onek mile morode noi, mature no ode bade, tar age-an, boyosan mature noi, mature no oye gurinei tara songsar dhormo duron somon. Te phole sigun hi hon doi, ghor giritti dol no thai, sigun surokka no thai. Te buddhi, gyan buddhi jotokkon porjonto tar develop no obo, totokkon porjonto tar songsar dhormo goranagan birat hoti. Te se moddhe diyo gabucche gaburi tara physical relation-e jorito thele, siyeno tara te hoti, karon tarare onyo jone degile aro tara sigiba, aro tarattun aro onyo jone sigiba, aro tarare degile aro onyo jone sigiba. Te ekke gurinei somajot bishringkhola dega jai, te discipline no thai. Te senotte sringkhola jinissani Buddhoi noi, discipline oye, siyani sil oye, siyani soritro yo bujiye Buddhoi. Te iyan gom noi hinette, jemon ekko hor mile puo, ar ekko ekjonor morot puo, tara jodi se dhoronor relation-ot thande oi, te baba unottun monot duk lage, posona onore jor gurile, baba une jodi jor goron, tarattun monot duk lage. Te edikke gurinei olode hi oi, uboyer omongol sristi oi, gom noi. Te se gom noi je hamani no gorana gom oye Buddhoi. Te bebisar gorana ode bul. Ebong poribarot thuileyo, neng mok oleyo, te nijottun mok teni jai, te poro mile loi jodi por pao gore loi, siyan mokkoyo gom gore. Te se tara dijonor neng mok bire poribarot hoti oi, jamela sristi oi, tara hojje bajon, maramari goron, somaje dege manye ajon, gom manye ajon sini. Te gom manye sini girina goron, te onyo onyo manuchchune sigunore ajon, te sini olode lajor bepar, lajor bepar. Te sini gom noi jokke Buddho desona gocchede, iyani gom noi, iyani somajotte hoti, iyani tiyag gorana, eri dena, pele dena gom. Te thik se dhoronor mosa bada gom sidikke. Te sura meriyan do haje iyan. Sangmar uno dol aje February, siyan uno pele dibar nei. Te ekka hi hole hi obo jane? Sura meriye manje mo ta sul lo bele mo. Ete he mate uri pele ole dora ma pore de. Bodol lo tu dor dora pore. Gorocho pedo bidire duri je pore. Te senotte hoda hon tara. Te siyan ajole idikke. Nesa emon ekkan jinis, somajotte hoti, nijor life-ot hoti. Te hi oi? Nesa hoda hoide, ami hoide mot, mot no na. Te mot hoto se je hono nesa jinis, ei je rom ho, sura ho, hanji ho, nole baro mot ho, sini mot ho, ei je noi, abing ho, ganja ho, te ei somosto hocche dera, ei somosto nesagani olode je dole ye khoti oye boldoi. Hi oi? Tar tenga borbad on, tar mentality thik no thai, mon manosik gom no thai, poribarot jhamela baje, te noi somoy borbad oi, ta sindi noi, bojong somajje somar bodol di, gom somajje noi. Te bojong somajje somar bodol di, tattun jodi dhon thai, se dhonani hei dibar chesta guriba, tarattun no diba, bana nijottun porottun hebar seba. Te senotte ini khoti oi. Te emon somoyot hi oi, marattok osuk baja de. Maharashtra thabode mui ekko puo. Din dobo gas cylinder upload gore goi, ye gari ugure tuli aro manjo gorot dinoi lami de goi. Te emon somoy te matro uri ete, hi hongot thai? Mui tare mana gorong, tui noi ete ki gurinei, te mot hana gom noi, tui nesor thai te gor, iyen nijotte hoti oi. Te tui mondiro hitte thajji, mot hini? Te oi je bhante, mo mama dagi, baba dagi, more goro no tulo. Te hiya, hitte no tulo? Mui mot hane senotte. Ei, siyan do tor bhul. Te bap ma une honde olode je tor gomotte, tor bale totte. Te din dulo bile te 300 tenga pai. Te se 300 tengattun te aro mot hini hai. Mot hane no ulo se 300 tenga. Te bap ma une jodi noi, tara aro tenga gusi no pai de, tara jor goron. Te jor golle pare te gom no pai. Te hi hobor thai goi? Hono somoy bor di uche hei goi je pogora bhat khan sigun tara dol hebatte thai goi. Emon somoy amar sroddheyo bhante amare Sri Lanka baredi ecche goi. Te 2011 salot. Te se porendi mui ecchongoi, borsa sej goi. Sokkene ene se adamot sunore, to loge bhante ekko puo thai de, te se puobo mara pocche. Te hiya, hitte mara pocche? Bhante emon osuk oye, tare hospitalot nejeyon. Hospitalot nine tare dega, doctor-e check up golle de, tar nahi kidney gun damage obar ortho oye. Damage oi jeba, te doctor-e tare tin majotte daru don. Te tin maj daru dinei di, se daru ani heye. Hospital-ot jodokkon doro noi, jodokkon pojjonto roye. Se porendi jokke doro oye, sokkene doctor-une gorot phirey don. Te gorot phirey dinei, te se bobo hi oye, hoyek din jabot mot no hai. Te aro se porendi purona heye do, haje sanskar bani, sanskar ekkan pele no pare. Te ja ekkan pelade bodolade pari guri. Senotte Mahakarone Tothagoto Samyak Sambuddho hoyede, sanskar age bari dukko, sanskar bari dukko. Ei sanskaran pejagani pelana bare bari guri. Te thik se dhoronor pobo olode mot hana sanskar pele no pare. Te hiju ekkan doro onei aro mot hadocche. Te mot jokke hadocche aro hi oye? Aro osuk olo. Tara hospitalot nejilo. Ei hospitalot tar jibonan ses. Mane double kidney damage oi jeyon. Kidney fail oye, ham no goron, juli jilo. Thik ei dhoronor shraddhaban, shraddhaboti upasok upasika, siyen acid. Pedo bidire gele, siyen goda sorbango heye hono siri pore. Amar bidire aduri ini stomach bo olode buji jalo ye. Oi je moto hola hoda nigilede, hola hodattun thik se dhoronor. Te se ami se jagat jodi acid dali didi oi, te se acid tane hi guribo? Goda haba haba guri dibo. Te amar kidney ho, liver ho, eyeni goda buji. Te senotte modtan hudi. Edikke marattok osuk oi, te marattok osuk oi oi, te mori jai oi. Jibonor hote ada bodot ada pore. Te mot heye manuj tara jonme jonmantore gyan buddhi aron, bub ejondoi, odobongo, helo hala ejondoi, hoda batta no janon. Sigunore sottor gyan tui jodok habi dor, tara no bujibak kono din. Te senotte iyan hudi age ene te jonme jonmantorotte iyan hudi. Mahakarone Tothagoto Sommok Sombuddhogune, Rohotgune tara dekkon, degon ene te iyeni somajor kollanotte mongolotte olode. Generally tara ei sikkeyani di jeyondoi, Sommok Sombuddhoi generally noi, te di jeye sikkegan. Te bhagwan ai sero, iyen olode nature, prakriti. Kormo shokti, je jedokke kormo gore, se kormor phol pai. Ar je ei Panchashil dhormo ragene rage tui jodi somajot thacche oi, tui ekko respectable jibon bidebar manuj jeno oi tui oi thacche oi, tahole tore bekkune respect guribak, somman guribak, tui ekko respectable family ole Panchashil dhormo palana mane bana silotte noi, upasok upasika lok, nijor ekkan respect, nijor family-r ekkan poribaror respect bajei ragibatte, somajot gom manuj oi thebatte olode ei je Panchashil dhormo olode upohar ode je, amode je. Te senotte bejal namo suru namo dotta dosta ek pojoj oye, te shraddhaban upasok upasika lok, onek sotto bisoy poro, sigo, jano, te onek aro biddeyo sigo. Jibonan salebatte income lage, tenga poje dhon dolot lage. Dhon dolot briddhi golatte hub dorkar. Tui jodi dhon ara oi, tui somajot ekko lajok manuj. Te manuj idu mono ja pore. Maga pore goi, daru dol lo pore. Sino ekkan odi. Te se odi no mone batte, tui hottun tenga poje dhon dolot lagibo. Tenga poje dhon dolot jokke lage, haibatte jene je hottun haman jana puribo, siga puribo, nanakkan technology ado bidde hino sigena go, ham janana go. Te binoye, dhormo binoye, dorona, susikkhito ona. Te vasone, te suvasitassa, suvasita, mane dol bason gorana, dol hoda hona, yavassa, etam mangalam uttama. Te vasone jodi dol bason no guribe, te uttom mongol obo bili Tothagoto Buddho desona gojje. Te Mahakarone Tothagoto Buddhor uddesye bornona guri, agoto onagoto bortoman somoyor uddesye yo sosroddha bornona guri, ei je benyon madanot jidukkun egottor oyogi, tomar begor suk ok santi ok, ei sotto dhormo desona tomar begor hamot ejok, tomar sodhormo ontorot jagi udok, unnoti ok, ei bhabona gurinei guri mui dhormo hoda thum gurilung. Sadhubad Agusho Punnokirti Thero. Aja bana buccho, karon jedokkani hoda hoye, ei hodani do je ami judi sinte bhabona guri di oi, je nijor mongolotte, nijor poribar mongolotte, nijor somajor mongolotte, nijor dejor dhormor hinede mongolotte, esenotte Buddho dhormoan hi sikkhe dede amare? Buddho dhormoan sikkhe dede olode nije suge thagok, porore yunde suge thagok. Te senotte